لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة، الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم. أيها السادة، فإن موضوع هذه الخطبة الجمعة قبل الجمعة الأخيرة من شهر رمضان المبارك لعام 2025 سوف يدور حول فضل قيام الليل الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أيها المسلمون، فضل قيام الليل، لقيام الليل فضائل جمة لا تعد ولا تحصى، ومن بينها أيها السادة عناية النبي صلى الله عليه وسلم بقيام الليل حتى تفطرت قدماه. قد كان يجتهد في القيام سلامه عليه. بلى يا بنت الصديق، أفلا أكون عبدا شكورا. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Alla, o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkataa, wi'eteeɗo Alla, en yettii Alla tawnuɗo en hannde ñannde 21 lewru suumayee, hitaande 2025 jibineede Annabi Iisaa alayhi salaam. Balɗe 10 ɗoo ɗe ɓadike, hewtii, jogande ma ñannde 20 no weetude 21, ko fuɗɗiɗen kon hanki. Ɓe daafuno haa tunndaaje maɓɓe ɗen fow ɓuuti. Neene men Aa'isha ɓe maaki, enee, Alla yaafaaki ma denndaangal bakkaatuuji maa ko ardinɗaa? Nelaaɗo maaki ko non woniri. Ɓe maaki, enee, a accataa non mi yetta Alla ɓay o yaafike lan. وثانيا أيها المسلمون، أن قيام الليل من أعظم أسباب دخول الجنة، يكون سببا من أسباب لدخولك الجنة. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, toɓɓere ɗiɗaɓere nden, naafugol jemma, tentinii e ɗee balɗe 10 sakkitore ɗoo, no tawaa e sabuuji ko okkata goɗɗo naatugol aljanna. Dalil meɗen e muɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe hewti Madinatul Munawwara, ɓe maakuno, "Yaa ayyuhan naas," ko no julɓe ɓen, yimɓe ɓen fow e muɗum, "afsu salaam," saakitee salminaango. Ɗiɗi, "wa at'imu ta'aam," ñamminon ñaametee. Si tawii hiɗa mari, okkor, wata wonu neɗɗo wudduɗo. Wata wonu neɗɗo wudduɗo, ittu sadaka. Tati, "wasilul arham," jokkee enɗan, enɗan yimaaɗi wata taƴu. Nayi, "wa sallu bil layl." Ba'da an qumta bi hazihil a'malil arba'a, ifsa'u salam, wa it'amu ta'am, wa silatul arham, wa salatu bil layl, wan natija tadkhulul jannata bi salam. Ko résultat on ni. Sa waɗii ɗoo piiji nayi, ko a sarkitoowo salminaango, ko a ñamminayɗo ñaametee itta sadaka, ko a jokkayɗo enɗan hay si ɓe haɓii ma, ko a naafayɗo jemma, a naatoyay aljanna wondude e kisiyee. Yo Alla okku en aljanna. ثالثا أيها الأحبة من فضائل قيام الليل onoyta قيام الليل سبب من أسباب رفع درجات العبد يوم القيامة. قال عليه الصلاة والسلام: إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. أعده الله تعالى لمن يا رسول الله؟ لمن أطعم الطعام وألان الكلام الصفات الأربعة. No tawaa e ko ɓantoyta darja goɗɗo ka nder aljanna, honɗum? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no woodi, ɓe maaki, wo hino ka nder aljanna, wo saamburji, aljannaaji. Wonɗo nder no sutii wonɗo yaasi, wonɗo yaasi no sutii wonɗo nder. Birikiire kaŋŋe, birikiire kaalisi. Alla maranii ɗum ɗoo hombo? Naa Fulɓe marana, naa Soosooɓe, naa Maninkaaɓe, naa Aarabuuɓe. Ta'am. Ko wonande kala on ñamminɗo ñaametee. Njanɗi fanɗi, hay si tawii ko tamaroore. Ɗiɗi, wa alaanal kalaam, o newini yewtere makko nden. A yennataa, a sonkataa e hoore yimɓe ɓen. Kama qaala ta'ala, wa quulu linnaasi husna. Sa wowlay, wowlaa kadi ko moƴƴi. Qaala alayhi salaatu wassalaam, man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir. Kala e mooɗon laatiiɗo no gomɗini Alla, gomɗini ñalaande sakkitiinde, falyaqul khalla bil layli wan naasu niyaam. Ka fow ɗaanii ɗon, immoɗaa ɗon juulaa, ɓay ɗon haray wonaa yiingo ko waɗirɗaa ko fii Alla. ومن فضائل قيام الليل أيها المسلمون، المحافظون على قيام الليل محسنون مستحقون لرحمة الله وجنته. لماذا؟ لأنهم كانوا قليلا من الليل وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ومن صفات عباد الرحمن أنهم يقومون بالليل. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, no tawaa e ɓure naafugol ngol jemma, tentinii non ɗee balɗe 10 sakkitore ka suumayee ɗoo. Faaji ɗin, wallazina ɓe yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Jemma o na waaloo ɗaanoo hira, haray ɓee ɗoo hiɓe immoo ɓe gundondira e subhaanahu wa ta'aala. ومن صفات أو من فضائل قيام الليل أيها المسلمون، يشهد لهم أن الله سبحانه وتعالى يشهد يستكبرون، تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Alla sifori kadi ɓee naafayɓe jemma, o seeditanii ɓe wondema hiɓe jogii iimaanu timmuɗo. Wo anndee dey ko gomɗini aayeeje amen ɗen, ko ɓen tawata si fii Alla wowlaama ɓe suuyay, ɓe sujja, ɓe subbunhinanoo Joomi maɓɓe on. ومن فضائل قيام الليل أن الله سبحانه وتعالى نفى التسوية بينهم وبين غيرهم ممن لم يتصفوا بوصفهم، فقال سبحانه وتعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما، ساجدا وقائما. Anndaa hiɓe fota? Alla tigi o jaabii, o inni: لا يستوون. Ɓee ɗoo wonaa ɓe fotayɓe non. Neɗɗo annduɗo on e mo anndaa on, ɓe waawaa fotude. Naafayɗo jemma e mo naafataa jemma, ɓe fotataa. Hoorayɗo e mo hoorataa fotataa. Juulayɗo e mo juulataa, ɓe fotataa. Ittoowo zakka e mo ittataa zakka fotataa. Ittoowo sadaka e mo ittataa sadaka fotataa. Ɗigganɗo neene e baaba e yawiiɗo neene e baaba fotataa. Jokkuɗo enɗan e mo jokkaa. ومكفر للسيئات ومنهاة للآثام. سبحان الله. هذا الحديث فقط يكفينا عليكم بقيام الليل، فإنه من دأب الصالحين قبلكم، وهو قربة إلى ربكم، ومكفر للسيئات، ومنهاة للآثام. Oo hadis ɗoo tun no waawi en yonde fii en wakkilo naafugol jemma. Minhaatun lil aasaam, yaafoto kala goopi kadi ko waɗɗaa kon. Si tawii jooni a naafii jemma, a ɓattoto a tawaama e moƴƴuɓe ɓen. Si a naafii jemma, a ɓadike Joomi maa. Si a naafii jemma, bakkaatuuji maa e goopi maa fow yaafaama. Haray ko honɗun woni njoddi maa? Ko naatal aljanna. أيها المسلمون، ومن فضائل قيام الليل أن قيام الليل أفضل الصلاة بعد الفريضة، كما قال عليه الصلاة والسلام: أفضل الصلاة بعد المكتوبة صلاة الليل، رواه إمام مسلم. Ɓurnaaɗo on ɓe maaki, wowi ko استغناؤه عن الناس. رواه الإمام الحاكم. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, si julɗo hino faalaa teddungal, hara naa teddinireede sabu jawdi maa, teddinireede sabu dambe maa, teddinireede sabu laamu maa, teddinireede sabu jaahu maa, teddinireede ɓay hiɗa piyay, hiɗa hula, hara hinaa ɗun non, sabu pankareeji maa e boneeji maa, hara naa ɗun non fow, hara ko teddungal ngal tigi, ngal Alla wi'i ngal: من كان يريد العزة فإن، وعزه, teddungal goo kadi no ton, استغناؤه عن الناس, ko yaa nefino ko woni e juuɗe yimɓe ɓen. Yo Alla okku en teddungal, hara ko teddungal Lislaam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. أيها المسلمون، أولا وأخيرا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله عز وجل هو خير زاد يتزود به العبد للقاء ربه، ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم. E nder dewe meɗen ka kene e ka gunndoo, anndee ko ɗun ɗon pet woni ko ɓuri e moƴƴande jiyaaɗo on ko o yooɓoto fii hawroygol e Joomi makko yawmal qiyaama. Mino toroo Allah subhaanahu wa ta'aalaa yo Allah okkan on fof meɗen ko wi'etee kon battane moƴƴo. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وسائر المسلمين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. On fow, haray weltanoo kadi sonnaaɓe ɓen fow, duhiiɓe e suddiiɓe, ko ɓe woni e wakkilaade kon fii no juulirde nden waawora wuurirde, ko wonɗon waɗande hoore mon kon bakkon e mayre. ولا ننسى الشكر في واحد أخ طاهر قدم اشترى mètre carré إن شاء الله، لوالده، نسأل الله سبحانه له الشفاء. وكذلك أيضا في واحد طالب، il y a un étudiant aussi qui a contribué pour 1 mètre carré pour la mosquée إن شاء الله. On demande pour lui في ميزان حسناتكم. ولا تنسوا أننا في أمس الحاجة إلى إعمار هذا المسجد.